Mwandzo muryango wa 9. Mulungu anamuhasa Nuhu. Mulungu akimuhasa Nuhu na anae, na akiambira, "Zhalani mukaongezeke, mukaidzaze yo ts'i. Nyama osi dhuniani, na unyama wosi wa mahaha, na zhumbe zhosi vinendazho ts'i, na samaki osi a baharini mandamwogoha ninwi na makale na wasiwasi kwa ut'u wenu. Nyama ao nidzamup'a. Kila kit'u kiricho moyo na kinendacho kindakala chakurya chenu. Ninamup'a vivi zhosini here nirizhomup'a mboga na makodza. Ela musirye nyama iriyo ichere na milatso, kwa kukala uzima u kahi za milatso. Ujeri wenye, nindaimala milatso iriyo ndo uzima wenu, kulaa kwa kila nyama na kila mudamu. Nindaimala milatso ya mut'u adziyelagwa kulaa kwa ye mwalagi. Andiyelaga mut'u andalagwa ni mut'u, kwa kukala namuumba mudamu kwa muhalano wangu. Nanwi zhalani mukaongezeke, zhalani zhomu mukakale anji kahi za yo ts'i." Mulungu anaapa k'andaononga-nonga mudamu kwa madzi kaheri. Mulungu akimwambira Nuhu na anae, "Lola, naika kilagane changu na ninwi hamwenga na vizhazi zhenu baada ya ninwi. Kidza ninaika kilagane changu na kila chumbe kiricho moyo kirichokala hamwenga nawe safinani, yani unyama wa mahaha, nyama a kufugwa, nyama osini a tsakani, yani zhumbe zhosi virizhombola safinani. Ninaika kilagane changu nanwi, kukala k'akuna andiyefwa kwa kuhoha na madzi ga muretho kaheri, na k'akundakala na muretho kaheri wa kuiononga-nonga yo dhunia." Mulungu akiamba, "Uu ndo muv̱ano wa kilagane nindichochika nanwi na zhumbe zhosi zha moyo virizho hamwenga nanwi hatha vizhazi vidzazho. Nidzaika kisiki changu mainguni. Kisiki kiki kindakala muv̱ano kahi yangu na yo ts'i. Wakathi wowosi nindihoreha maingu dzulu za ts'i, nacho kisiki kiombole mo mainguni, nindakumbukira cho kilagane changu nanwi na zhumbe zhosi zha mithemba yosi. Madzi k'agandakala muretho na kulaga zhumbe zhosi virizho moyo kaheri. Kisiki kiombolacho mainguni, nindachona nikumbukire cho kilagane cha kare na kare kahi za Mulungu na zhumbe zhosi zha kila muthemba dhuniani." Mulungu akimwambira Nuhu, "Kisiki kiki ndo muv̱ano wa kilagane changu na zhumbe zhosi virizho dhuniani." Nuhu anamulani K'anani. Ana a Nuhu marihoombola safinani mere ni Shemu, Hamu na Jafeti. Hamu nde arekala babaye K'anani. Aa ahahu mere ndo ana ahahu a kilume a Nuhu, na kula kwa ao urumwengu wosi wadzala at'u. Nuhu waandza kurima akilaya mizabibu, akinwa divai akireya, na akikala huhu mo hemani mwakwe. Hamu babaye K'anani akiona huhu ra babaye, na akiambira nduguze mariokala makondze. Shemu na Jafeti makihala valo makirikunjula, makirigwirira yuno kithuroni na yuno kithuroni, machenda kinyume-chume, machendamufinikira babiyao. K'amaonere huhu ra babiyao, kwa kukala were manalolana ko manarikokolaa. Nuhu ariholeukwa na kumanya zho mwanawe kizhanda arizhokala adzamuhendera akiamba, "Naalaniwe ye K'anani, andakala mutumwa wa ts'ini kamare kwa nduguze." Kidza akiamba, "Naahaswe ye Bwana Mulungu wa Shemu, K'anani naakale mutumwa wa Shemu. Mulungu naaregeze lalo ra Jafeti, Jafeti naaishi kahi za mahema ga Shemu, na K'anani naakale mutumwa." Baada ya muretho, Nuhu waishi miaka 350. Siku zosi arizoishi Nuhu ni miaka 950, gonya akifwa. Ni hayo tu.